Aka alwankasina Identidades wakichäwimpi sarantakipuniñani, irptirinakampi, jila kullakanakampi aruskipt'akipuniñani, sapurunjamaxaya, markachirinakar katuqäwixa aka wakichäwinxa utjarakchixa. Ukhamapinwa aka alwanxa purt'anipxiwa wali k'uk'u irpt'irinaka. Jupanakaxa arst'awayapxaniwa, jutiri 3 uruta 5 urukamawa mayo phaxsinxa congreso aka MAS-IPSP utt'äwitxa Altupata markana jach'a ulaqax apasirakini, uka tuqitwa arxayt'awayapxistani, jawillt'awayapxarakitam. Ukata jila kullakanaka, ukhamaxa equipon arunt'asiñani, jiwasamp jikxatasiwa jilata Lucio Quispe, jupaxa CSUTCB tuqit irptirirakichixaya. Jilata Lucio, walikpun purt'anipxtaxa, aka alwankasina aruntasiñaniya markachirinakampi, kunatsa wakiskiri aka jach'a congreso apañaxa. Walikiwa jilata Edwin, jumaru nayraqat jallallt'sma, ukhamaraki jallallt'añäni, akankaskarkiwa kullaka Bartolina Sisa, hermana Guillermina Kuno, ukhamaraki mayni jila del CSUTCB tuqit akankaskaraki hermano Nicanor, hermana kullaka, chiqpachansa marka markachirir jallallt'atawa, chiqpachansa arunt'añäni llätunka departamento, ukhamaraki diferentes provincias, anchhit ist'asipkistu marka markachirinakaxa. Nuestras autoridades, jallallakipan jilata Edwin. Jallallakipan jilata Lucio, iyaw sawayta. Jilata Lucio, aka jach'a ulaqaxay Altupata markan apaschinixa, markachirinakar yatiyañäni, kunatsa jumanakax amtawayapxta, aka jach'a ulaqanxa kunas aruskipasiwayani jilata Lucio. Chiqansa jilata Edwin, mä k'ita qhanancht'añäni, chiqpachansa jichhürunakaxa, yastapiniwa, mä k'ita jan walt'äwiru puriwayxtan aka Bolivia markasanxa, mä k'ita t'aqawayxtawayxi, yaqhipax jichhüruxa, mä k'ita akankasiptu chiqpacha khitinakatixa aka nuestro instrumento partido que es MAS-IPSP fundawaytanxa, tanto CSUTCB, tanto intercultural, hermana Bartolina. Entonces, jichhürux ukata mä k'ita janikiw walt'awayxiti, mä k'ita dueñosiñak munawayxapxi, mä personakiwa dueño tukuway munxix. Janiw ukhamäkitix, kunatakis ut'ayasiwaytanxa, jichhüruxa, mä k'ita markasa jiwaspach apnaqasxañasataki. Ukata jichhürux mä k'ita aparatakiw uñjasiwaytan, ukata jichhüruxa mä jach'a congreso, mä k'ita jiktaptañataki. A ver, khitipinis mä k'ita, kunamarat san, según nuestro estatuto del instrumento paliw, pä marakiw irnaqañapa mä directoriox, pero qawqha maraski jilata Evo Morales apnaqawaxixa, hasta uka autoprorrogado sataxaspax, jichhürux wali k'umita, pues, pay k'umiwayix magistradonakar, pero paxa maysa tuqit ukhamaraki, a ver, qawqha maras irpxarxi, mä k'ita janikiw según al estatuto, takichistitakixa jilata Edwin, ukata jichhürux nanakaxa como organizaciones fundadores, mä convocatoria congreso tuqiru convocawapxta, mä k'ita chhijllxañataki, irpxarxañapataki aka nuestro instrumento que es MAS-IPSP, hermano Edwin, aka nunartutix apasini aka Altupatana, ya está wakt'ayataxiwa, taqis uñt'xarakiwa, ukhamay jichhürus ukatakiw makhatt'antan, amt'ayañataki, capaz que jilanakaxa wakt'ayasipxi, aka sapa departamenton wakt'ayasipxi, ampliadonaka apasipxi, ukhamaraki chhijllt'asipxi comité ad hoc, organist'asipxañapatak, purintanipxañapatak aka congreso tuqiru, 3, 4, 5 de mayo, ukatakixa apasiniwa aka congreso, chiqpachansa ukhan aka jiktaptañäni a nivel nacional, jilata Edwin. Jallallakipanay jilata Lucio, ukhamaxa marka markachirinaka niyawa yatxapxta, aka jach'a ulaqanwa walja organizaciones sociales, utt'äwinakaxa jikthaptawayapxani, uka tuqinwa kunaymana amtanakasa aruskipasiwayarakini, amuykipasiwayani, sasina sañäni. Arunt'asirakiñani kullaka Guillermina Kuno, jupaxa aka ejecutiva de Confederación de Bartolina Sisa tuqinwa irptaskaraki. Kullaka Guillermina, walikpun purt'antax, arunt'asiñaniya, markachirinakaw aka alwankasina uñtasinipki. Walikiwa, yuspagara jilata, jumaru anchawa jallallt'araksma, kunjamatixa mä espacio churapxista jall ukata, ¿no? Arunt'añ munaraktwa Confederación Bartolina Sisa, ukan sutipampi taqpacha llätunka departamento, ukhamaraki provincianakas, ukhamaraki jupanaka isch'ukt'asipkarakiw, ¿no? Kullakanak, jilanak, taqpacha, qawqha organizacionas utjtan, ukharpach arunt'ay purt'ayaña munarakta, jallallakipanay sasa, ukhamarak akankaskaraki hermano ejecutivo CSUTCB, ukhamarak comité ejecutivopa, nayansa ukhamarak akankaskaraki comité ejecutivoxa, khaysa Santa Cruz markataraki jupa kullaka, ¿no? Jallallakipanay jilata. Jallallakipan kullaka Guillermina, walikpun purt'anipxtax sasina, jupanakarusa mayampi Bolivia TV tuqiru katuqt'añani. Jichhakucha kullaka Guillermina, aka jach'a ulaqaxa niyawa wakt'ayataki. Niyawa amtanakar phuqhäwix aka urunakan utjawayi, kunanakatsa aruskipäwix utjawayani. Uksa tuqinaxa kuna amtäwiraksa jumanakaxa askinjama taqinimpi lup'ikipawayapxäta kullaka Guillermina. Walikiw jilata, ¿no? Kunjamatixa nanakaxa basen elegitäpxarakpi, ukham p'iqi irpxaruñatakix, ukat jupanakarakip nanakaru sapxituxa, apañanakama congreso ordinario del MAS-IPSP sas, ¿no? Ukat nanakaxa phuqhasipktwa kunjamatix sapxkitu, cabildo maymar apasiwaya aka Altupata markana Cejana, jall ukat nanakar churapxitu mä mandato, ¿no? Ukatsti ampliado Pacto de Unidad apapxarakta, ukansi igualakirakiw, ukarurakiw nanaka aka convocatoria lanzxa apsxapxarakta, ¿no? Jall ukatwa aka instrumento político ukaxa mä amtäwinichixa, janixay mayni katusiñapatakikitix, ¿no? Janiw mä qawqhani nanakaptwa instrumento político sas ukatak fundatäkatanatix, akax mejorañäni, jiwasa, jiwaspachpa apnaqasiñäni, kunjams mejorsna educación, salud, ukhamaraki achüwinaka, taqi kastat, ¿no? Mejorañäni sasay jiliri jiwasa nanakana fundadores del instrumento político, hermanos ex ejecutivos de las Bartolina, ukhamarak CSUTCB, Intercultural, jupanaka ukhampi qunt'ayapxatayna. Pero janicha ukham phuqasxitix, ¿no? Jani ukham phuqasxiti, jall ukanakarakiw jichha uka, aka congreso 3, 4, 5 de mayo uka apaskanixa, ukanakarakiw aruskipt'atänix, ¿no? Kunjams sarxaruñäni sasa jall uka. Ukatakirakichxa aka mä instrumento político, MAS IPSP, aka kimsa organización funde, ukat mä bracito, mä wawa sisnaw, ¿no? Jall ukham, ¿no? Ukatxa, janipï ukaxa ukhamaru sarantayatäxitix, ¿no? Entonces, nayaxa sistwa kullakanaka, jilanakasa, apapxarakiw jupanakasa, sapa provincianakana, sapa departamentona, ampliados, ampliado de emergencias, ukhamarak ampliados, taqi jan apasipkina jutantañataki, jupanaka ukatak aruskipt'apxaraki. Jallallakïpanay kullaka Guillermina, ukhamatwa Pacto de Unidad tuqitxa, pasiri urunakansa jawillawayapxäna aka jach'a ulaqa jikthaptäwiru. Altupata markanwa jikthaptawayapxani, kunaymani suyunakatsa, ayllunakatsa purt'anipxañäni, amtanak ist'añataki sasinsa jumanakaru amtayanitapxaraktawa. Arunt'askipuniñäni, jilanakax aksa tuqin jikxataschixaya, jilata Nicanor Chacalluca, kanaksa jupaxa secretario de política, aka CSUTCB tuqinwa, jupaxa jilatax irptaskaraki. Kamisaki kunjamaki jilata, micrófono tuqir jikxatasina, arst'añäni, arunt'asiñäni. Walikiwa jilata Edwin, wali aski alwakïpanaya, jumar arunt'amana, taqpacha llätunka jilanaka kullakanakaru, khititixa uñch'ukinisktu, khitinakatix isch'ukaraktu, wali qamasampi aksa tuqir arunt'añäni, aka nueve departamento uksa tuqir jupanakawa jiwasaru nukkatawaystu, uka mä congresota jiwasaxa, costumbre jall ukhama purt'aniwaytan. Ukhamäkipunxa wali k'uchiskañawa, uka jilanakaru, aka mä congreso jutaski, aka mayo phaxsina, ukataki taqpacha jupanakax purt'aniñapa, ukatakiwa wali, wali kusiskaña, taqpacha organizacionakaw purt'anipxi. Ukatakiwa aka 10 congreso jallku apasiñapaxi, ¿no? Llätunka congreso apasiwayi Montero markana, jayapacha mä saraqxaraki, ukat congreso estatutonx siwa, pä marat, pä marat congreso apasiñapaw siwa. Ukatakiw jichhür akankawaytan amtayañäna jilanak kullakanakaru, jupanakasa walra alist'asisipkaraki. Taqi ch'amampi ukhama jilat irpsuñäni, uka irptasiwayxt. Janikiraki mä jilakis katuskarakispat. Jall ukhama jiwasan aymaran ukhamasanxay mä muyu utjañaparaki. Jani mä jaqikis katuskaraknat jilata. Ukhapuniskiw jilata Nicanor, jichhürunatixa aka jach'a jikthaptäwir jumanakaxa, niya qawqha organizaciones sociales, utt'awinakas chikanchasiwayapxäta, kunjamakisa kurunakan amtanakaxa utjaway. Walikiw jilata, 107 jallkaw, ñayaxa walipuni wakicht'asipki, ukhanakaw jupanaka presentipxarakin aka Altupata markana, mä revolucionario, ukaru uñacht'aña, taqi ch'amanakampi walpun uñacht'añanix, chacha warmi, ukarusa jilanakas purt'anini, kullakanaka, tawaq waynanakaw, nanakax incluyente, janiw nanakax khits marginawayapkät, ukarux taqi jilatanakaw aruninisa, kunaymananti amuyunakas utjkarak jallkunakas uñacht'arakini. Janiw jiwtataws marginawaykañäniti, mä qawqhan utjarakiwa, marginañanaks, mä akar k'uchurxa, janiw uka utjañapäkit jiwasan, jiwasax incluyentistanxay, jiwasax jilanak kullakan jawsañasa, aksarutapxam, amuyt'añäni, ukarux wali suma amuyunakamp isthawayañapächix jilat, jani jiwasax uñisiña aymarax yatktanti, jiwasan suma arunaka utji, suma amuyunaka utjarakchix, profesionalnakas utjaraki, kunaymananakax jilïrinak aymaranakax, nayra pachanakas irpaw ukarjama saraxtayañän, kunatix estatutos jiskasix, jallkurjam phuqt'awarakchayna jilata, hermano Edwin. Ukhamapuniskiwa jilata Nicanor, jallallakipxaraya, ukhamaxa, askirjamaw amtanakax utjawayi, aka jikthaptäwinwa, kuna amtanakay utjawayichini, uka tuqisa askirjamaw uñt'awayatani, sasinsa jumanakaru saritapxaraktaw, arunt'asikipuniñäni, jiwasampi qhatasirakiwa, se encuentra también la hermana Raquel Solís Blanco, ella es la de Recursos Naturales y Madre Tierra de Medio Ambiente y Agua de la Confederación de Bartolina Sisa. Hermana Raquel, bienvenida al programa Identidades. Waliki, hermano Karuma, a cada uno, al compañero Luis, Lucio y a mi ejecutiva, Guillermina Cuno, y así también al compañero Nicanor. Hermana, en este encuentro ustedes van a encontrarse más de 100 organizaciones sociales. Estos días el Tribunal Supremo Electoral no ha aceptado como ser veedores de este encuentro. Usted, hermana, ¿qué es lo que opina al respecto? Como Bartolina Sisa, es que estamos todas firmes para estar presentes y así también que estén todas las organizaciones vivas este 3, 4 y 5 de mayo, ¿no? Y ahí estamos como Bartolina Sisa firme junto a todos los del Pacto de Unidad. Así es, hermana. Le consultaba, ¿qué es lo que opina usted al respecto de que el Tribunal Supremo Electoral no haya aprobado, no haya aceptado como ser veedor de este congreso? Es, pues, triste, ¿no? De que no haga caso al Pacto, a los que realmente ha fundado el MAS-IPSP, porque aquí el Pacto de Unidad somos los que hemos creado el MAS-IPSP. Así es. Entonces, yo más bien animo al TSE de que tiene que estar presente escuchando al pueblo, a las organizaciones. Jallallakipxaraki kullaka, ukhamatwa aruskipt'ataski organizaciones sociales, Pacto de Unidad tuqina irpt'irinakampi jach'a ulaqaru jupanakax jawillt'apxarakta, chikanchasiwayapxañäni sasisa jupanakaru mayampixa saritapxaraktawa. Jilata Lucio, niya tukuyxañataki ukhamaxa jawillt'awayañäni. Walikiw jilata Edwin, chiqpachansa mak'ita qhanancht'awañ munta, siemprepinirakiw jiwasa como aymaranakjamaxa apnaqasawaytan. Janiw jiwaskam uñisiñanak utjañapäkiti, ukat jichhürusa jawillt'awaytanwa jilata Evo Moralesaruxa, uka congreso purt'añapawa. Walja chiqa niya akampixa niya suxta invitación purt'ayataxi. Maymaratpacha, janipiniw jilax purt'aniwaykiti, no sé, kunay kamachawayxchi, chiqpachansa jiwasanakat mak'iti jithiqtawayxakiw. Ukatakisti qhan qhanañchaway munta, hermanos. Janitixa purt'ankani aka congreso ukiruxa, akat qhiparutixa aka instrumento kunasa pasaspaxa, jupaw culpablenixa. Creo que mak'ita janiw walt'ayañar purksnati, entonces jupax ukarjamaw día sarantaymuni, qhan estatun palixa, en el artículo 13, organizaciones matrices, fundadores y tanto del instrumento, mä convocatoria lanzañap, y chukulataki jawillt'atax churkamaxniw, que jupaxa jaysaskiti, mak'ita, wali chuymax ust'asi, no, y kunay kamachawayas, inas mak'ita, alrededor jupar khitinakatix muyuntkixa, yaqha muyunakampiw jupanakaru unxtayawayxi, p'iqiru q'alpin apantawayxi, ukat mak'it jiwas contrakixiw. Mak'ita jilata Edwin, sarnaway munta, chiqpachansa purt'aniñäni aka 3, 4, 5 de mayo, taqpach jilanakaru nax jawillt'away munta, provincianakat purnuqaniñäni, ukhamarak departamento kunjamtix wakt'ayasipkixa, ay ukhamarjam purnuqaniñäni. Jupanakaxa chiqpachansa walt'ataw participapxani, aka 107 organizaciones a nivel nacional. Ukhaw taqpachaniw jichhürux walt'atapiniw juta, ukhamarak nanaka saraqasipkarakta a diferentes departamentos, ay ukhamarjama mak'ita organist'añataki chiqpachan suma mistuñapatak. Niyaw saskayata, nikhataw jiskt'askayata kullakarux, kunatsa na particip. Chiqpachansa mak'ita purt'ayataw. A ver, kunjaman, janitixa istkistanixa, nanakaxa mak'ita como organizaciones sociales, mak'ita qhiparux yaqha medidanaka amtatarakini, hasta aka congresoxa respetasiñapkam. A nivel nacional, ukhamaraki uñist'ayañäniwa, jani kunatus kamapasirikit, uñist'ayañäniw khititan jiwasa aymaranak, qhichwanak, orientenak taqpachan, hermano. Ukanak sawayta siempre la unidad, jilanak, kullakanak, maya, mä wawak tukt'añäni, taqpachans purnuqañän saw, ruwt'awirista jilata Edwin, chiqpachans jallallakipan, walikpini katuqt'apxarakista aka programamaru, aka olatana, jallallt'atata, hermano Edwin. Jallallakipxara jilata Lucio, kullaka Guillermina, tukuyxañataki mä juk'a arunaka. Yuspagar jilata, nayaxa jallallt'añ munarakta jilanak kullakanakaru, kunjamatixa 3, 4, 5 congreso apasiñän, ukhampachas invit'atarakipï jilata Evoruxa, ¿no? Qawqha walja kutiw juparu invit'ataraki, ¿no? Jiwasanaka kunats nanaka invit'apxta, janiw nanaka munapkti t'aqhasiñapa instrumento político. Ukhamaraki militantes, hermanos, hermanas militantes, jupanakasa mayacht'añataki. Jallallakipxaray kullaka Guillermina, ukhamatawa, aka alwankasina Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, ukhamaraki Confederación Bartolina Sisa tuqin irpirinakampisa aruskipt'awayaraktan aka jach'a congreso ulaqat. Ukhamaxa, jumanakaw jawillt'atäpxta, chikacht'asipxañäni jutiri mayo phaxsina sasinsa saniwayatäpxaraktaw. Ukhamanakampi aka wakichäw tukuyañäni, nanakampixa yaqha urukamaya. Jikisiñkama.